La wä mal in diɛɛr guey diɛɛl tɔt kɛ bi̱i̱n tämɛ kɛ thaak mɛ. La ɛ thil luay in diɛɛl mal wä kɛ yɛ. La ɛ thil luay kä tämɛ gaan ma nyiɛ ma ta̱a̱ guam ko. Ti di go̱o̱r bä ciek yɛ kɛn tämɛ guam ni. Ɛn puɔl mɛ dan ti nyuun thin nɛn ti kuoth kɛ nyuɔth. Cɛ kɛ nyuɔth la wä kä nyuun thol mɛ dan mɛ. Cua lät gaan ma ni nyiɛ ma ti tɔ kɛl ɣän kɛl guam mɛ. La wä cua lät kɛ la wä tɔrɔ bikɛ tuɔɔk. Kä puc la wä cikɛ tuɔɔk ni kɛ tuɔɔk kɛ jɛ lat ni jɛ. Ni nyuɔth ci kuoth nyuɔth kɛ jɛ gaan ma nyiɛ ma kä jɛn la wä. Kä nyuun ti tɔtɔ mi kɛn go̱o̱r pa kɛ kui̱diɛn tɔtɔ mi guam kɛ thaak mɛ. Kä jɛn la wä go̱o̱r bia di pal piny mɛ gaan ma kä liɛŋ kɛ guam. Ya. La wä puɔn kɛ nyam go̱o̱r pa kɛ kui̱. Kɛ nyuth Juba mɛ cɛ nɛn ni. Kɛ nyuth Juba la wä ciem dat nyuth kɛ lɛ duun bä la ni tëë tuɔɔk ko. Ram go̱o̱r nyuth ca thi̱n cuɔlɛ Juba will be destroyed la wä. Pi jek mi go̱o̱r guecdɛ kɛ lɛ wä nyuth. La wä duun tɛ wä tɛ bä la ni tëë tuɔɔk rɛ nyuthä. Ko go̱o̱r ba lɛ ciek gaan ma. La wä kɛn nɛmɛ la wä ni jalɛ. Rin cä rum kɛ gaat da̱rä wä. Gal kɛl mac gat dɔ̱ŋ kɛ yow. Te yio̱w tɛrɛ ni gaa tɔrɔ gaak. Gaa kɛl macɛ gaa dɔŋ. Ku gaa dɔŋ la wä i̱ cu yio̱w mac ma yio̱w kui̱ ruac kɛ thok ja̱a̱ni la wä gaa dɔŋ dan ciɛni. I̱ ŋu guɛyɛ ku raan do̱r kui̱ mi wi̱i̱ raan na. Mi tuɔɔk li ya ni ni wu mi tuɔɔk tɛ. Nɛn gat rɔ mac gat rɔ mɔ lat nɛk ni yɛ la wä kɛcɛ lɔŋ ŋu ruac kɛ ruac. Kä gat rɔ mɔ ruac yɛ ŋä ruac yɛ ŋä la wä la wä. Yio̱w tiɛn ti diɛl kɛ tiɛn ti ŋu ku naŋ kɛ kä ji̱n. Ŋuan yio̱w ri tɛ ji̱ ko yio̱w gaarä guɛcɛ bä tä tɛ ti yio̱w ti ŋuan lɔ̱ŋ. Guɛcɛ mi kuël kɛ yio̱w gaar dɔ̱ŋ mɔ. Mɛnɛ mac jɛ la wä li yat a nɛkɛ mɛnɛ mi cu gat mɔ cu lɔc jiɛ cu lɔc jat cu yio̱w cu kɛ thok guɛcɛ ta̱a̱ cu gat mɔ ca mac cu cu jiɛn. Tɛn lɔc ri la wä ci lɔc di jiɛ mɛ lɛl. Mɛnɛ mi cu yio̱w gaar naŋ cu jiɛn. Cua ben gat mɔ gat ca yio̱w kɛ mac cua ben cua yio̱w mac ji̱n ja̱ŋ. Lɛ wä kɛn yio̱w ti. Cu ni yio̱w da̱a̱ kɔn jɛ ko mi ca lɛ kä jiɛ mi jiɛ lɔ di jiɛ lɔ di jiɛ ko. Nɔmɔ cɛ gua ciɛn jiɛ ca yio̱w ca kɛ mac. Kä mac kɛ buɔ̱m. So cua jiök ja̱ŋ jan yio̱w da̱a̱ cu ni yio̱w da̱a̱ cu. Cua jiök wur ji̱n cu ruɔk kɛ duɔɔk dɔ̱mo̱r ma dɔ̱mo̱r puɔn bey nɛ wur ji̱n. Ji̱n puɔn lɛn ɛ go̱r kɛ duɔɔk dɔ̱mo̱r wä ji̱. Kɛ duɔɔk dɔ̱mo̱r wä ji̱ nyɔk tɛ bi yio̱w bä nyɔk mac kä bey nɛk. Kä next time puɔn la wok. Bi jiɛŋ yɛn lɔŋ tɛn tɛ la wä ji̱n tɛ go̱r wä dɛma bi dee go̱r duɔɔk dɔ̱mo̱r wä ji̱. La wä cuɛ rɔ cuɛ ŋä lɛŋ ci lɔc tɛth kɛ ca muc yio̱w bunɛ. Kä jɛn la wä nɔmɔ tɛ bä rɔ yɛ kui̱dɛ. Ala wä kɛ inɛm puɔ̱nɛ ala gat dan in mac dan puɔ̱nɛ. Ɛ thur nɛn diaal kɔn ti rɛl ti lɛ jiɛk kä Sudan ti lɛ corruption ni ti ciɛ go̱o̱r to̱o̱ bi bi Sudan bɛ gua̱a̱. Wet an South Sudan wä bɛ gua̱a̱ bɛ tɛ̈ mal bi na cieŋ kɛ tɛ̈ luaac kɛ nhök. Nɛy ti kɔn ti ciɛ go̱o̱r ti go̱o̱r yio̱w ti luaac yio̱w ni kɛ ciaŋ jiɛɛk kɛ tiɛɛl kɛ lo̱k kɛ nyir diaal kɔn. Ku nɛy tɔ go̱o̱r kɛn rɔ̱kiɛn. So lɔ rɔ wä jɛ la wä gua̱n jiɛŋ ci ben point out ni yɛn gua̱n jiɛŋ ci point gua̱n jiɛŋ mi ben point. Ca ti kɛ mal la go̱o̱r ni wä go̱o̱r ni lia̱a̱ go̱o̱r ni nɛ go̱o̱r ni ciaŋ jiɛɛk. Ala wä nɛy ti kɔn kɛ thurä nɛn diaal kɔn tekä Sudan. Ti lɛ jiɛk ala wä ti ci mal go̱o̱r ca go̱o̱r wä jɛn bɛ gua̱a̱. Amɛn kua̱r bɔni. Ala wä kɛn ja̱a̱ŋ. Kä tɛ ji̱n cɛ nɛn bä ala wä nyieny na kä Sudan. A ji̱n kumɛ ji̱ kumɛ la Salva Kiir kɛn Riek Machar ala wä nyieny kɛ. Ala wä nɔmɔni ɛ nyuuth kä ji̱ kumɛ. Nɛy ti kɔn ti lät jiäk Sudan. Ku kumɛ mi ci go̱r mal ma ci wec da gɔaa. Ku kumɛ mi go̱r yio̱w la wä go̱r wä bɛ yio̱w bɛ naŋ kä rɔɔdɛ. Cɛ ca riɛl wec kä kɛ mal bi gaat bi gɔaa bi ti gɔw ba kuoth ba go̱r ŋu bi wec gɔaa bi wec te mal. Nɔmɔ ci wec da gɔaa la wä thum dan ɛ thum nɛn diaal kɔn ti lät jiäk. Ya kä kɛ nhiam di wä tä ja̱a̱ŋ. Ci ma ja̱a̱ŋ diaal. La wä ja̱a̱ŋ ni kɔn ti te kumɛ tɛmɛ ti nyuun wec. Kɛnɛ nuɔri kɛnɛ kɔn ti te kɛ kɛɛl. La wä thuk nɔmɔ ɛ thuk rɔ dun, ɛ thuk nɛn tɔ̱tɔ̱ ti lɛ jiɛk la wä ci ca gɔr bi mal ben. Kɛ wä kɛn nɛy tɔ̱ nyuɔn kɛn ina gɔr kɛn wä bi wec bɛ dak, wec bɛ can, bi wec cuuc. Ya, thuk nɔmɔ jɛn thuk nɛn cin ti yɛr tɔ̱ cɛr kɛ tɔ̱tɔ̱. La thuk mɔ da wä